Finally guys, ecche vlog olode Chakma sidol heye bol. Aja gorong vlog logey somar bodi teba, bekkani hobor peba. Company jetti ai. Te hitte jere ka hoide na? CYCA conference agede. Se loge aro election obo loge loge. Ei sette je petti. Ahai miniba na hicchu nohoi dite bhai. Obo, obo, ame gari di paribo. E samanyo mor sidol heye Chakma bol, e vlog ibet thum gorilung, bekkun gom thakko.